Ở bên Thái Lan là vừa cách đây khoảng 2 tiếng đồng hồ mưa. Buổi sáng sớm luôn các bạn. Buổi trưa từ tầm cỡ 9, 10 giờ các bạn, đến bây giờ là họ tạnh mưa rồi. Cho nên là sau cơn mưa trời lại nắng, lại mình tiếp tục lại nói về câu chuyện của Maju, Buôn Y, xã Krông Pa. Chư Gom. Chư Gom, Rom, Chư Gom à? Chư Gom. Huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ñu hrei bơnê anăn jing mâo dua čô dua ñu ai Mă Kư, Ơi Heng. Mă Kư, Ơi Heng. Anăn sa čô mâo mă, čô tlaih. Tui si ta lĕ hdruôm hră anăn, hdruôm hră Aê Diê ñu hiăp ñu lĕ anăn, anei lĕ. Ñu lĕ anăn dua čô tăp mdê anăn čô mă, čô tlaih. Anăn mơh anei. Ñu hrei hrăm dua ñu. Ƀiădah čô tlaih, čô mă. Anăn Maju truh ti anei anăn, nah, lĕ anăn mâo hruê mâo mlam, mdê hruê mdê mlam anăn, hah, klei knŭk kna cộng sản Việt Nam dôk ti pla plei pla ñu anăn, kơ klei tŭ juă ngă sat ƀuôn sang ñu. Anăn kâo mrâo mơ̆ hing ƀuôn sang ñu, arăng lĕ ñu ủng hộ mơh kơ ñu kơ klei anei. Anăn čiăng brei ta čiăng kdlưn hĭn dơ̆ng. Yap lu hĭn dơ̆ng, kyuadah lu mta klei ta ka ba hah bi ôh kơ klei knŭk kna cộng sản ngă sat, anăn klei ka ta lu krĭng. Krĭng Phú Yên anei, krĭng Gia Lai anei, krĭng Phú Túc anei, krĭng Sơn Hòa anei, krĭng Sông Hinh anei, lu, krĭng Sông Hinh ñu mâo dŭm boh sa. Theo điểm hiện nay Yuăn pia anăn, điểm nóng nhất anăn, sa si ƀuôn Pưng xã Ea Lâm. Thế thì điểm dak knŏk sang Nê Blang, ƀuôn Pưng xã Ea Lâm. Tơdah ñu hội đăng ký. Anăn truh kơ ƀuôn Khĭt Sông Hinh anăn mơ̆n, rơkai mơ̆n. Mă kâo hmư̆ lĕ krĭng Sơn Hòa anăn kâo ƀuh hmư̆ ôh krĭng Sơn Hòa. Krĭng Phú Túc, ăt mâo krĭng Phú Túc, mă arăng ngă sat. Ƀiădah, nhưng mà krĭng đặc biệt là krĭng anăn ƀiădah krĭng ƀuôn Pưng, là krĭng Buôn Y, xã Chư Krôm hă? Chư Krôm. Chư Krôm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Anăn ƀuh. Mă mơ̆ng anăn nah hlao ƀơ anăn Ayun Pa, Ayun Pa nah hlao ƀơ dih anăn ƀơ Chư Sê anei, Chư Pưh anei, lu arăng ngă sat. Anăn sa truh kơ tĭng kơ Hnar dôk dih, ñu pia anăn, kơ tĭng kơ̆t anăn mơ̆. Hnar dôk kơ Mtâo. Hă? Mtâo, Mtâo, Ê Grai. Yơh, Ê Grai anăn lĕ Ê Grai, pĭng tĭng Hnar, Hnar dôk ñu pia anăn thŭk pia. Kơ̆t ñu pia kơ pĭt yơh. Ƀăng Yang. Yơh, Ƀăng Yang anei dih anăn. Lu ƀing Hnar rai. Dôk dah klei tŭ juă ngă sat. Anei arăng mơ̆ng ka lu mdê rai ôh, ayŏng adei. Dôk klei tŭ juă anăn. Anăn klei truh ti anei anăn klei kơ ngă hră mơar tŏ kă knŭk kna cộng sản anei thêm thế. Klei Yuăn pia bản tường trình. Tường trình lại những vấn đề nhưng mà ta thuộc bộ Việt Nam klei ta truh klei arăng ngă sat kơ ta. Grăp čô, bơnê. Anăn arăng lĕ anăn mâo văn phòng UNHCR ti anei. Ñu nhận hồ sơ là ñu sơ vấn. Đợt một ñu sơ vấn, một thời gian sau là ñu phỏng vấn. Ñu phỏng vấn đầy đủ, klei hră mơar ta čih, rồi chào em nhá. Ñu čih ta čih kơ̆t, ta čih liên quan pia anăn tôn giáo hay là tín ngưỡng, hay là anăn pia anăn đất đai ñu liên quan čih. Anăn, theo bản thân kâo anăn msĕ si anăn, lăn ala čuah ga kâo mâo ƀơ̆ng ngă, ñu mă kâo čih, mă tôn giáo. Kyuadah tôn giáo hlăm klei đăo kâo anăn mâo rơngiê ôh. Klei hiu hiăp bruă anei ti wăt kơ nhân quyền ñu pia mâo rơngiê ôh. Tui lăn ala mơ̆n, lăn ala anăn kâo mâo čih ôh, jing lăn ala anăn čiăng ta lĕ anăn ta truh ti anei ta đấu tranh lăn ala anak Đêga ta mă ti Tây Nguyên anăn. Anăn drei truh ti anei anăn klei kơ arăng lĕ anăn tŏ kă knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ti bằng tường trình anăn grăp čô leh mâo đủ tuổi leh, từ 18 tuổi trở lên, tui ngă bằng tường trình. Trình lên ñu pia Liên Hiệp Quốc về vấn đề ñu pia anăn sống ở bên Thái Lan nhiều vấn đề ñu pia anăn khác nhau. Đa đa về đất đai, đa đa về tôn giáo, đa đa anăn về ñu pia cuộc sống ƀơ Việt Nam ñu mâo sự tự do anei, không tạo điều kiện công ăn việc làm, ñu kỳ thị, công ông cháu cha, djăp mnơ̆ng mta lu mta klei knŭk kna ñu kỳ thị. Anei hĭn drei ƀuh yơh. Ai ƀuh anăn, phung mă bruă kơ knŭk kna cộng sản ñu có quyền lợi. Kơ anak Đêga ta, anak đăo anăn ñu mâo quyền lợi, ñu brei ta lui đăo, brei ta mlih đăo. Anei hĭn. Kơ lui đăo, ñu brei ta lui đăo, ñu kơ ñu ƀuăn rơ̆ng ñu lĕ ñu có thể ñu tạo điều kiện kơ ta brei vay vốn. Mă ta ñu tạo điều kiện ta ñu brei ñu trợ cấp. Và, hoặc là quà mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh ñu brei. Anăn ñu anei hĭn ƀuh lu klei anăn. Anăn grăp čô, klei kơ bằng tường trình čih. Nao kơ UN anăn, ih păn UN á, thuộc như về nhân đạo. Ñu giải quyết vấn đề là pia anăn klei ktư̆ juă, ngă sat. Kơ đơ phung arăng ngă sat kơ Đêga ta, kơ cá nhân ñu. Còn một phần là sẽ si anăn đơ ƀing đăo quy chế leh, mô ƀat, mô anăn jih leh, hăn hoi leh anăn á. Sẽ si kơ čiăng ƀơ̆ng ƀơ Mi ti anăn ñu phải thu thập thông tin, bằng tường trình, số điện thoại, từng cá nhân, đơ ƀing đăo quy chế từ năm 2013 đến năm 2023. Anei hĭn lu mnuih mắc kẹt từ năm 2013, 15, ka ƀuh tôm nao ôh hlăm čar Mi, đa 10 năm, trên 10 năm, phải dưới 10 năm. Anăn čiăng brei ta ĭt, sẽ si đấu tranh, sẽ si klei krĭng Ma Čăm anei, Y Mŭt anei. Brei mâo djăp ayŏng adei ta ƀuh tin, brei mâo hồ sơ từng cá nhân, ƀiădah anei čiăng ƀing mâo đăo mâo quy chế leh. Tơdah UN ñu đấu tranh kơ măt wang pia anăn nhân đạo. Ta čiăng brei anăn ƀơ̆ng Ma Čăm anei, Y Duen anei. Brei mâo từng hồ sơ cá nhân, čiăng brei anăn đấu tranh hŏng ƀing knŭk kna cộng sản Việt Nam. Tơdah ih lĕ ƀơ Việt Nam, anak Đêga čô hriêt mei mâo klei ktư̆ juă ôh, ih lĕ mâo klei ngê, mdah từng hồ sơ, số điện thoại. Brei arăng thâo, đó là chắc chắn. Tin anăn tin, anăn sự thật, tin mơ̆ng ƀing UN, Liên Hiệp Quốc mơh, brei mnuih chấp nhận mnuih ti anăn. Leh anăn kâo čiăng brei ayŏng adei ta ƀơ Mi ti anăn bầu chọn. Tơdah ta lač Mi ñu mâo klei tự do, ta phải bầu chọn. Bầu chọn ta mâo trưởng phó thư ký, thư ký lâm thời. Ta mâo lâm thời anei, lâm thời anei. Ti mâo čô ngă giọng khua. Ñu anăn dôk năm anăn yơh, thư ký, thư ký. Leh anăn phó có thể là ta mlih thay đổi đúng nhiệm kỳ. Ví dụ nhiệm kỳ 2 năm. Nhưng mà pia anăn bộ trưởng anăn thâo, thâo, bộ trưởng anăn ñu pia anăn cố định leh. Ta tâm lý ôh. Čiăng brei ta mlih anăn čiăng brei bầu chọn hăn hoi, anăn čiăng brei phổ biến leh anăn jih jang hlăm tač êngao leh hlăm čar Việt Nam ñu thâo, ayŏng adei ta ñu mâo klei čang hmăng. Ayŏng adei ta ƀơ Việt Nam anăn ñu ka thâo lăn ôh anei. Ñu lĕ anăn Ma Čăm hă, Y Duen hă, ka thâo kral ôh. Anăn Y Duen tŭ, Ma Čăm tŭ, dơ̆ng jih jang tĭng tĭng sa. Mta Y Duen tŭ, dưi ngă giọng khua, sẽ si phó anăn, sẽ si Ma Čăm tŭ, ƀiădah jih jang bruă anăn čiăng brei ngă bi leh bruă ñu. Čiăng brei jih jang bruă bi leh anăn čiăng brei jih jang ƀuôn sang thâo klă sĭt. Ñu thâo lăn nao sẽ si mlam anăn. Ñu cần một sự dấu hiệu, Yuăn pia dấu hiệu đó là một cái ñu pia tia chớp, hoặc là một cái ánh sáng. Cái ñu ánh sáng, ñu chạy theo ánh sáng. Anei hĭn ñu chân mơ̆ng chết si anăn ƀăng ngày anăn tơdih mngač, tơdih mngač anăn ñu thâo là phương hướng nào, anăn ƀuôn sang ñu đang gặp sự khó khăn. Thứ nhất, thứ hai, vấn đề Yuăn pia anăn kơ klei kơ ayŏng adei ta nao krư̆ kđăl anei dih anăn čiăng brei ƀing ih ƀuh dih mâo klei sự đoàn kết. Leh anăn yom thưr jih jang ayŏng adei anăn aru dăp prăk ƀiă, brei ayŏng adei đa, tơ nao sơ̆ krư̆ mnă, đa thiệt thòi, đa djiê brŭ, đa anăn, đa wĭt klang kleh, rai wĭt ƀuôn sang lŏ. Anăn anak anei năng kơ trách nhiệm kơ ƀuh ka mâo đủ trách nhiệm ôh. Anăn trách nhiệm anăn đang thiếu trách nhiệm. Ta là người làm gương, ta phải trách nhiệm, phải giữ lời hứa Yuăn pia, lời thề. Čiăng jih jang ƀuôn sang ta ƀơ Việt Nam dih. Ƀơ Thái Lan anei ta lĕ ñu thoát leh, ñu tlaih leh mơ̆ng Việt Nam hriê mơ̆ng anei. Anăn một số mnuih anăn čiăng đấu tranh, ta mâo đấu tranh ôh anăn klei anăn mâo mâo ép buộc, có tự do. Mỗi công dân có quyền tự do lựa chọn. Nhưng ta nên biết một điều Yuăn pia, ta hriê ti anei vì tôn giáo, ta hriê ti anei vì đất đai, ta hriê ti anei vì ñu pia anăn Yuăn, ƀing cộng sản Việt Nam ñu lĕ anăn ta phung roh ñu yơh, phung lưu vong, phung ñu phản động anei, đối tượng anei ñu pia anăn tùm lum hết, kể cả ñu pia phần tử. Anăn ta là phải đấu tranh chung, quyền lợi chung. Leh truh Mi ta, ta kăn dê mơ̆n. Mdah ta nao tĭng Yuăn, mdah ta dŏng tĭng Đê, iêu ta nao ƀơ dih, ta wăn lui, mâo lui ôh. Leh sa ta nao tĭng Yuăn, ta nao anăn ru ta ñu mâo tình yêu thương, mâo klei khăp. Dê iêu ta nao tĭng, truh ta, truh ƀơ dih ta anăn ta ăt mŭt hŏng ta anăn ta mơh, Dega ta mơh. Čiăng jih jang. Hlei pô thâo, arăng mă truh dih anăn, hlei pô thâo jăt êa, jăt êa, hlei pô thâo kih sang, kih sang, đăm lĕ sẽ si bi kâo pô, bi mâo hŏ. Kâo anei kâo čiăng, kâo tơkŏ yơh. Kâo čiăng kơ tlôn pô anei yơh, amâo djŏ snăn ôh. Ayŏng adei. Vì kâo tơ tlôn tŭ, chào David. Tlôn tŭ kâo. Pô kih sang tŭ, pô khăt đa pia anăn, khăt keo tŭ, ñu pia anăn anôk khu vực arăng pia anăn mâo sang khua mua anak Dega ta tŭ. Mă bruă tŭ, mă bruă tŭ, miễn sao drei nằm trong khu vực, lĩnh vực anăn. Hlăm bruă anăn, mơ̆ng ta čiăng tơ đăm lui ôh. Drei đăm hưp ham leh kơ prăk. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih, drei lĕ klă leh ñu lĕ. Ñu lĕ đừng chú tâm những việc thấy được mà chúng ta chú tâm những gì không thấy được. Những gì thấy được thì tạm thời, mà những gì không thấy thì được là những vĩnh cửu. Chứ đừng thấy được và không thấy được. Trước mắt hiện nay, anak Đêga ta djăp mnuih ñu, trước mắt ñu thấy về tiền bạc, bật piang. Nhưng mà tương lai sau này, ta mâo ƀuh ôh. Anei hlăm hdruôm hră Mathiơ đoạn 22 câu 14 gì đó. Như là năng, nhiều người được gọi mà ít người được chọn. Tại sao lại nhiều người được gọi mà ít người được chọn? Vì lý do là chúng ta chú tâm những gì thấy được. Cảm ơn bạn. Chú tâm những gì thấy được, tức là thấy trước mắt. Hiện nay là kinh tế này. Nhưng mà bruă chính trị, ñu pia năng, tơ klei bi mguôp, ít khi lắm. Ít khi pô čiăng đây. Ít khi pô tập trung đây. Năng arăng quan tâm nhất này hiện là về là răm dôk pô Thái Lan này, tiền ăn, tiền uống, rồi là tiền đóng nhà. Nhưng đừng quên, hlăm Mathiơ đoạn 6 câu 34 như là: "Chớ lo lắng công việc ngày mai, việc ngày mai cho lo việc ngày mai, sự nhọc nhằn ngày nào đủ cho ngày đấy." Jih hruê ta họp, họp hruê ta kƀĭn, kƀĭn hruê ta mă bruă, bruă. Đăm lĕ ta mă bruă tŭt kŏ năng ta wơr hĕ bruă, kơ họp, kơ hŏng. Yuăn pia năng dê là bi gôp, bi gôp. Ta năng mă bruă. Hruê dê sĭt ñu jing. Anei ta mâo kơ lăn čar, ôh, ta mâo lăn čar dih, ta lač, ơ, kâo mâo công lao mơh, kâo tham gia mơh. Ta tham gia, msĕ si hdruôm hră Êđê ñu lač năng tham gia mơ̆ng đến cuối cùng, ôh. Mâo truh thang tuč, ôh, sĭt tuč lah. Ta tham gia truh thang tuč. Năng ta đấu tranh mơ̆ng Việt Nam, đa lu pô đấu tranh Việt Nam truh năng ta lui yơh. Đa mâo mnuih lač năng, ih ƀuôn Việt Nam ih đấu tranh, ôh, hruê bơnê kơ đấu tranh. Ê. Jih mĭn arăng pia phải lựa chọn chứ. Phải khôn một chút thôi. Ƀơ dih ta ƀuh leh ta mâo dưi ôh, vì là một, phải là trứng gà không được trói được một hòn đá. Sĭt si sa asăr boh mnŭ dưi ôh. Vì klei kơ arăng pia hŏng pô tâo, pô tâo ñu khăng hĭn. Boh mnŭ ñu ŭn. Ñu tañ, ƀañ tañ ta. Năng drei có quyền tự do lên tiếng. Phản ánh những gì ñu pia năng ƀĭng knŭk kna cộng sản ƀu djŏ ôh, ta có quyền. Năng mâo ƀuôn sang ñu mni mơh, mâo ƀuôn sang ñu mâo mni. Anei hĭn čiăng mâo một dấu hiệu, ñu pia năng dấu hiệu kơ, dấu hiệu ñu pia năng, anei là mlam. Drei lĕ yang hruê, mâo mlam, nik mlam, tại sao lại mlam? Anei hĭn chưa rõ ràng, drei wê kơ pul dua, kơ pul, pul Mčam anei, pul Êmŭt anei, pul Matra anei, pul Êđuên anei, kơ pul Ma Hin anei. Leh kơ pul Êrŏng anei, lu kơ pul leh. Ƀiădah lu kơ pul leh năng arăng pia đảng anei, đảng dih ka rõ ràng, tơdah rõ ràng đảng, ñu mâo đảng. Tơdah năng ñu mâo jing sa, ñu phải trưởng phó thư ký, thư ký, thủ quỹ ñu pia. Ta ƀuh mdah, leh hgăm, leh hgăm. Đa leh hgăm, đa leh mdah, năng ayŏng adei ƀuôn sang ñu ka thâo kral ôh. Phương hướng nào thậm chí ti Thái Lan ăt lung tung Yuăn pia, lung tung ka thâo kral ôh. Đa năng ủng hộ Mčam, đa ủng hộ Êmŭt, đa ủng hộ Êđuên, đa ủng hộ Matra, đa ủng hộ Y Phơ, đa ủng hộ Y Hin, đa ủng hộ Y pei Êrŏng, Wa Rŏng. Lăm jih jang ka thâo ôh. Năng kâo mhăt mơi, lăm jih jang, čiăng jing sa, leh pô dưi ngă knang jang khua, jang khua. Dưi ngă dê dem, dem da. Čiăng jih jang drei sa ai hrăm bĭt. Yuăn lĕ một cây làm chẳng nên non, Yuăn lĕ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Chân chân mâo dưi ôh. Năng čiăng Yuăn pia là đoàn kết thì, chia rẽ Yuăn là chết thì đoàn kết thì sống, thì đoàn kết. Wăt ƀơ Việt Nam thì ƀơ. Čiăng ôh hệ phái anei, hệ phái dih, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đa hội Baptist, hội dih năng. Msĕ si năng, leh hội là hội, nhưng mà ta pran jua, ta pran jua, čiăng năng sa ai. Anei hĭn drei ƀuh năng ti ta mâo năng Đấng Christ, hội Đấng Christ dih, kâo leh ví dụ. Hội Đấng Christ arăng ngă sat, nhưng mà ƀĭng đứng đầu hội Đấng Christ anei hĭn kâo ƀuh năng msĕ si khua pô mtô Y Hin, ti dôk tơ Mi. Ƀiădah khua pô mtô Y Hin lên tiếng, Yuăn gơ̆ mơh, Yuăn iêu gah mơh lên tiếng leh năng, leh snei. Ê, ƀu djŏ ôh năng, hội kâo ôh năng, phe phái kâo ôh. Kâo mâo mâo Yuăn liu ôh. Drei năng jing, drei blŭ sa năng, drei sa mâo, sa čô mâo djŏ anak Aê Diê ôh. Tơ Aê Diê ñu mâo yap ñu thêm thế ôh. Tui si ñu čih hlăm Gia Kơ. Jai ti ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ drei kơ ang, ih đăm yap thêm thế, jai ti ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist. Drei yap ôh. Drei yap jih jang ayŏng adei sa ai, drei lên tiếng sa ai. Năng, kâo msĕ mơh, kâo đei krĭng Phú Yên, kâo lên tiếng krĭng Phú Yên anei, mâo djŏ kâo lên tiếng tất cả, dôk hlăm čar Việt Nam dih, tơdah kâo mâo tin tức. Leh kâo cung cấp, ti leh pô ti dôk tơ năp ti Mčam hă, leh Êđuên hă, jih jang, kâo cung cấp jih. Ƀiădah lăm jih jang năng, ƀiădah năng kâo cung cấp dua năng, sa kâo ăt lui mơh kơ dua, kơ Việt Nam ñu trùng hợp. Trùng hợp năng, msĕ si ñu trùng, msĕ si sa tin năng, si dua čô đưa năng, msĕ si ñu ƀu jăk ôh, năng jih jang tơ Đêga drei jing sa, jăk hĭn. Anei hĭn drei mâo leh klei čang hmăng pô nik ñu ti phung dôk ƀuôn Thái Lan anei, brô năng năm tơ năp anei. Mdah jih jang klei hră, hră mơar klei ayŏng adei ƀơ dih, msĕ si pôl ƀĭng Êđuên dưm dăp, leh năng čiăng jih năng hlăm djŏ da ba ayŏng adei năng ƀơ dih năng. Hlăm năng ñu ưu tiên msĕ si phung đăo leh mơh êlâo. Phung mâo đăo ôh năng, ƀĭng mâo gĭr mâo klei đăo. Drei ƀuh leh năng sa klei jăk jĭn leh. Lăp năng leh drei čŭk, Yuăn ba čŭk mơh, drei ăt măt mơi mơh hlăm pô ti ngă gĭt gai bruă năng. Leh năng, ti ayŏng adei drei ƀơ mkăn lŏ. Msĕ si Việt Nam dih. Anei hĭn dôk đuôm, đuôm hŏng đuôm si Yuăn drei mắc kẹt. Mắc kẹt nhưng mà không có tự do tín ngưỡng. Čiăng đăo ti anei đăo ti mâo mâo. Thứ hai, mắc kẹt về tự do tôn giáo. Leh thứ ba wĕ leh anăn, mắc kẹt về vấn đề là về tự do nhân quyền, đi lại, kơ mâo mắc kẹt. Drei mâo mắc kẹt, drei ti anei, drei tự do leh, ƀiădah tự do ti anei anăn, msĕ si ñu mâo, ka mâo mâo jing ôh, ñu mâo čiăng mâo tự do hĭn lŏ. Msĕ si Việt Nam anei hĭn ñu mắc kẹt, lu mắc kẹt. Anăn chúng ta là một người cứu vớt. Ta pô ƀĭng cứu vớt, cứu vớt tức là phản ánh, lên án anei hĭn lu, ti krah Việt Nam dih. Đa arăng mơi, đa arăng čăm, msĕ si vụ vừa rồi, vụ tơdrŏk, ƀuôn Êa Mtă hruê 21 mlan 4 mdih anăn drei ƀuh. Anăn tơdah drei đủ hình ảnh, bằng chứng, vật chứng, drei lên án kơ klei kơ knŭk kna cộng sản, ñu tŭ čŏ anak Đêga drei. Pơ Ling Khan anăn, ñu pia anăn, Yuăn pia anăn bảo vệ ranh giới, bảo vệ người dân. Anei djŏ ñu ba Ling Khan anăn sau là kia cái cùi leh, ƀĭng sĭt kei, leh anăn ƀĭng kơ đŏng các ban ngành anei dih anei nă, tŭ čŏ ngă sat mă čăm anak Đêga drei, drei lăng anăn, klei anăn, djŏ, ngă anăn soh hoàn toàn soh. Anăn čiăng drei đấu tranh drei čiăng mâo lŏ ngiê, mâo klŏm hlŭm drei, čăm čar Đêga drei. Leh pă ayŏng adei kâo, kâo thâo thâo kral ôh, hlăm anăn, hlăm čar Mi, mă čar Prăng, ti si ñu klei ñu jing. Kâo ƀuh nik kâo čiăng drei hlăm čar Mi. Čar Mi ñu pia anăn thành lập, ñu pia nhóm, mă čar anăn đấu tranh về làng chính trị ti dưi. Còn Canada chỉ kinh tế thôi, tui hlue kâo mĭn chỉ kinh tế thôi. Ka mơ̆ hing, hing cái nhóm Canada là ñu pia anăn tổ chức, ñu pia anăn bruă anei bruă dih, sự kiện lớn, snăn kâo ƀuh. Anăn, leh anăn sĭt truh ti si jing. Kâo mĭn là msĕ si pô mnuih mrâo nao ƀơdin, tuôm hŏng klei dleh dlan, anăp mñai. Dih, tui si drei ƀuh anăn, bảo lãnh ñu pia anăn, bảo trợ anei, bảo lãnh tư nhân, bảo tư trợ anei, anăn ñu pia anăn, tŭ tơ, ñu pia anăn. Bảo trợ anei. Dôk leh bảo trợ anei, ví dụ ñu rông drei kơ tlâo mlan đuč, ñu rông drei. Tlâo mlan anăn, ví dụ sang anăn, tlâo mlan, tlâo êbâo, leh ngoài tlâo mlan anăn, drei tự túc. Anăn drei găp, Yuăn pia găp rất là nhiều sự khó khăn cần phải vượt qua. Trong đó Yuăn pia anăn drei mâo ayŏng adei drei ƀơ anăn. Hlăm anăn mâo đru drei, anăn kơ drei dưi đấu tranh. Tơdah ayŏng adei ƀu đru drei anăn drei rơ̆k khŏk, găp rất nhiều sự khó khăn. Về ñu pia anăn prăk sang anei, prăk ƀơ̆ng anei. Snăn dleh, anăn kâo ka thâo dăm hư̆ lŏ ôh, kâo pơmĭn hlăm ai tiê kâo anăn kâo mâo mâo lui ôh, klei kơ đấu tranh. Wăt kâo nao čar mkăn tŭ, wăt kâo Thái Lan tŭ. Ƀiădah kâo mâo khăng dăm, khăng đĭng ôh, là 100%. Kơ nik ñu kơ tuôm ƀuh knap phung ayŏng adei drei ƀơ hlăm Việt Nam dih mâo klei dleh dlan hĭn, knap hĭn, ƀiădah kơ dôk trực tiếp kơ phung knŭk kna cộng sản Việt Nam. Kâo ƀuh hrăm brei mdih phung quốc hội phát biểu. Gơ̆ phát biểu djŏ anăn mă kdơ̆ kơ mơh. Snăn drei ƀuh anăn jam năng ta drei blŭ, hlăm čar Việt Nam ta djŏ sa ai, drei. Ñu lač mă djŏ, ñu lač anăn si ngă chống phá. Ñu lač anăn, ƀơ̆ng, chống phá. Ñu lač anăn, một là chống phá, thứ hai nữa ñu lač anăn chống người thi hành công vụ. Một là anăn chống phá nhà nước. Klei anăn drei ƀuh anak Đêga drei mâo mâo. Lu anăn čiăng brei mĭn mĕ hĭn, čiăng brei lu hĭn anak Đêga drei dôk hlăm čar Mi dih. Čiăng mâo klei bi kŭp jing sa mâo khua. Mâo hưn. Anăn kơ čiăng mâo sa tiê ánh sáng Yuăn pia. Čiăng ayŏng adei thâo đuĕ lăn, tơ mâo êmut hĕ. Tơ mâo êtuan hĕ, ngă ayŏng khua. Leh anăn leh tơ dê nta ñu êtuan hĕ, êmut hĕ, mdah anăn, mă čăm hĕ, anei dih hĕ. Leh či čiăng bruă anăn drei nao sar ai, sĭt. Tơdah mâo klei truh, klei găl, tơ mâo djiê pô anei pô thâo pô mkăn. Tơdah drei ƀu kŏ mjing ôh, snăn mâo kŏ mjing ôh, drei lač anăn, tui si kâo hmư̆, anei Y-Gĭt. Ñu lač, Y-Gĭt anak Ma Gĭt, ñu kơ dôk kơ pul Ma Čăm. Kâo amâo mtăp lŏ ôh. Ñu lač tơ anăn arăng thâo yơh Ma Čăm, arăng thâo yơh. Thâo yơh, djŏ leh kâo thâo. Tơdah anăn thâo jih, thâo arăng thâo. Ƀiădah trường hợp Ma Čăm djiê hĕ snăn, hlei pô thâo Ma Čăm lŏ. Hlei pô đủ khả năng điều kiện lŏ. Mâo mơh. Drei mĭn suy nghĩ đi sâu vấn đề Yuăn pia. Đâu phải đơn giản như vậy. Kâo thâo kơ Ma Sơn ƀiădah. Snăn či čiăng drei thành lập trưởng phó thư ký. Leh djiê pô anei, pô dih thâo, djiê pô dih, pô dih thâo. Msĕ si Sar Kơk drei, lač wĭt lač nao kơ Sar Kơk. Djiê 2019 leh. Truh anei 2023 rồi, sắp 2024 rồi. Ƀiădah anei, hlei pô thâo, ka mâo mâo tŭ thâo. Năng klei anăn msĕ si trò, Yuăn pia trò cười thôi. Trò chơi thôi. Năng tơdah ta krip pô anei ayŏng khua tăm. Tơdah mâo klei arăng ám sát, mâo klei truh, ta djiê tăm. Djiê, anei kơ mkăn thay thế. Ƀiădah ñu phải mâo thay thế. Dù ñu không đủ khả năng nhưng mà phó ñu có thể lên thay thế. Snăn, ñu mâo ba rem snăn, sẽ thành lập, thành công lên, ta kơ nao rem. Nao rem, hlei pô rem, klei rem. Thiếu, ñu pia thâo si klei Yuăn đăo hlăm dua mă anak ñu. Ñu lač tơ mâo dua kdŭng. Asa kdŭng hlăm prăk, asa kdŭng hlăm klei mĭn. Anăn ñu ngă mơ̆ng anak ñu tê mă dua anei. Anăn ñu lač anak ñu lač kơ mă kdŭng prăk. Ñu mă ñu tơ ñu mă, tơ mă. Ñu lĕ dŭ mă kdŭng prăk, ƀăng jih prăk si ngă, lui yơh. Mă kdŭng thâo klei mĭn anei, anăn mă ñu lač anei, anak ñu mâo anăn. Tê kdŭng mă ñu mâo thâo klei mĭn. Anăn ñu lač hlei pô kƀah prăk, mă prăk. Hlei pô kƀah klei thâo mĭn, mă klei thâo mĭn. Snăn mơh anei hĭn. Drei mâo thành lập jih jang lăng, hlei pô nao hriăm, nghề anei nghề dih, thiếu, msĕ si anei. Đâu phải là tổng thống, ñu lâm thời, đâu phải là bầu tổng thống xong đâu. Cần phải nao hriăm lŏ. Ñu pia anăn, nao, si hlăm Việt Nam ñu pia bồi dưỡng hĕ, nao hriăm, nao hriăm bổ túc, nao hriăm bổ túc thêm lŏ. Lĕ phó nao hriăm mơh, cứ các ban ngành nao hriăm, pô anei hriăm bruă anei, pô hriăm bruă anei, bruă anei, bruă anei, djăp mta bruă. Anăn kơ thâo jing, anei hĭn anăn, pô mâo chọn khóa mua, anăn mâo trưởng phó kơ kĭ, mâo thành lập, anăn, lĕ pô nao hriăm, lĕ pô cử nao hriăm. Leh tơ ta djiê leh anăn mnuih cử nao hriăm, mâo dưi, mâo pô mdê anăn mâo dưi đủ khả năng anăn mơh. Anei kơ pôl msĕ mčăm anăn hiăng hiôi msĕ si ƀuh blŭ lŏ. Msĕ si mă anăn, mă Sêjăn. Siu luar, ƀuh blŭ kâo guă điện thoại kăn mă lŏ mơh. Ƀuh mất tin tưởng rồi, jing pia. Kâo ƀuh anăn ñu ƀu tập trung ôh, kơ klei anei tập trung lăn. Ta ngă khua, ngă ayŏng khua, ta mâo yơh kơ ñu yơh, điện thoại yơh, ƀơ anei, điện thoại Việt Nam dih. Msĕ si mă čun mă bruă. Kơ ƀuh mă čun mă bruă lĕ. Điện thoại hrei nanao yơh, điện thoại mâo kơ ñu klei anei klei dih. Yang jŭ ƀiăn, hỏi ý kiến. Mă ý kiến, xây dựng chung, anei hlŏng ƀô̆. Yang hiôi. Kâo guă kơ mčăm, mčăm leh anăn, hrei mâo bruă hĕ. Bruă năng mă, bruă kinh tế. Kâo lŏ thâo kral mă ayŏng adei. Ih đăng, ih đăng, anăn dŏ ih đăng ƀơ điện thoại ih lĕ. Dŏ anăn ih tập trung. Kơ hoàn toàn ƀuh lĕ tài khoản, thôi, prăk bang. Kơ mă. Ƀuh hdruôm hră Aê Diê ñu đừng tôi làm tôi hai chủ. Vừa chủ, mnuih anei vừa chủ tiền, vừa phục vụ Đức Chúa Trời mà vừa phục vụ Mammon, có nghĩa là tiền tài. Như vậy là không được, không phát triển được. Tơdah ih mâo prăk, ih mă prăk, ih mă prăk, mă prăk từ thiện, từ thiện, ih brei pô anei brei mjơr. Leh leh pô gơ̆ amâo mâo prăk ôh, kơ mă bruă leh asei mlei msĕ si anăn. Anei prăk, leh prăk mă mơh. Leh bruă gia đình ngă mă bruă anăn mă dua bruă mâo đăm ôh. Kâo nói thẳng nói thật. Ih ta ăl tŭ kơ kâo. Kâo ƀu huĭ ôh klei ăl. Kâo blŭ thâo anăn kâo čiăng brei mâo, jing pia anăn čiăng brei mâo phát huy, phát triển. Điểm yếu, jing pia anăn khuyết điểm và ưu điểm. Kâo mnuih ƀu blŭ anăn, anăn nguy hiểm hĭn. Mnuih anăn ñu amâo mâo sự góp phần xây dựng ôh. Mnuih anăn ñu kăp dlăng ih đuč. Ih ta mâo ih ră asei ană asei sa ñu ƀơ̆ng sa lui. Kâo blŭ snăn kâo brei thúc đẩy ih. Kâo blŭ čiăng brei mâo ih sự mạnh mẽ, vươn lên, xây dựng, đoàn kết kơ čiăng. Ih thâo ơi leh kâo anăn kâo blŭ ih. Cũng được, ai djŏ, tui hĕ. Kâo mâo hĕ mơh. Nhưng một ngày nào đó ih sẽ ƀuh hĕ. Đến khi ih ƀuh anăn muộn, quá muộn rồi. Ayŏng adei. Anăn čiăng bruă anăn ayŏng adei, adei anăn ăt sa ai. Ăt sa ai. Anei 2024 anăn, 23 rồi, sắp tới 24. Đến khi nào mà ih brei mà đất nước Đêga thành lập thành công. Vì đất nước Đêga không thành công là do ƀing ih ƀu dưi ngă bruă mâo mâo bài bản. Mâo mâo hệ thống. Tức hệ thống, ih đấu tranh dân ih, pô dih đấu tranh dân dih, pô dih đấu tranh dân. Anei hĭn là ñu pia 4.0 rồi, thời trước đây á, đấu tranh ha čô tŭ, tŭ, dua tŭ. Anei hĭn là pia thời bình rồi. Cần đấu tranh, cần phải lập một cái nhóm tổ chức là phải bầu chọn trưởng phó thư ký, thư ký, leh mâo ban, mâo sang quốc hội, cần thêm thành phần anăn. Leh jih jang ih mâo leh ih ung thư jih jang. Msĕ si anak Đêga drei dôk ƀơ Phần Lan, dôk ƀơ Canada, dôk anei dih, drei ñu góp prăk. Kơ sang Aê Diê anei dih, drei ru kơ prăk mlan ƀing ih. Leh anăn ih hợp tác hŏng ƀing Khmer Krom anăn, hợp tác ƀing Hmông anăn, hợp tác ƀing Việt Nam Cộng Hòa anăn. Anăn dŏ thiếu trao đổi, hai bên trao đổi. Tơ mâo anăn hợp tác hŏng ƀing Việt Nam Cộng Hòa. Tơdah drei thành công á, drei trao đổi mă, brei mă, anăn tơ ƀuôn msĕ si phŭn Việt, Trung Quốc anăn. Hŏng Việt Nam, Việt Nam Trung Quốc anăn. Si ngă, ñu pia anăn, Phạm Văn Đồng ký kết hŏng Trung Quốc anăn. Ký kết brei đảo Trường Sa, Hoàng Sa. Brei phao ktuang anei dih blah miền Nam, Việt Nam miền Nam. Tơ dưi si ngă ñu brei, ñu brei, ƀuh mơh. Drei ăt mâo snăn mơh, drei ăt hợp tác snăn mơh, drei ƀu mâo kƀah lŭn năng ta anei, prăk biang. Ñu mơh. Tơdah drei mâo mă anăn hlăm, drei blah mă ăm dưi năng prăk lăn čar drei anăn. Trường Sa Hoàng Sa anăn vùng Tây Nguyên drei hă, amâodah vùng kăn, vùng Nha Trang, vùng drei hă?